Bix túun a beele'ex in láak'e'ex, suku'une'ex, kiike'ex tu'ux ka chéen máane'ex. Bejela'e' ma' túun páajtal u taal Rusel te' tsikbala', ku p'áaten tin chan juun ta wéetele'ex. Ki'imak xan in wóol tumen bejela'e' u páajtal k tsikbal ich maaya t'aane', yo'olal bey leti'e' t'aan t k'ajóoltaj líik'il paalilo', jats'uts t'aan xan. Le tsikbalo'ob k beetik yéetel Rusel tu k'iinil bejela'a' yéetel le paachal k'iino' tu'ux ts'o'ok a wu'uyike'ex táan k tsikbalo', yaan ba'ax yila' yéetel le sijnalilo', le ba'ax ku ya'ala'al ich maaya sijnalilo'. U jaajile' yaan ba'ax yila' yéetel le lu'umo', yéetel le ja'o', yéetel le cháako', yéetel le ba'axo'ob ts'áaik to'on kuxtalilo'. Jump'éel ba'ax túun péeksik u yóol le yóok'ol kaaba' wa le u nojoch jala'achilo'ob le yóok'ol kaaba' yéetel le ayik'alo'obo' yéetel le máaxo'ob ya'ab u nu'ukbesiko'ob meyajo'ob. Leti'e' ba'ax ku yúuchul bejela'a' ts'o'ok u taal u k'oja'ankunsa'al yóok'ol kaab. Bejela' túune' le máaxo'ob ilik le ba'ax ku yúuchula' táan u péek u yóolo'ob. Bejela'e' táan u ch'a'iko'ob sajkil, bejela'e' táan u ts'áaiko'ob k'ajóoltbil, bejela'e' táan u ts'áaiko'ob ilbil le ba'ax ku taal u k'iin yéetel le sijnalila'. Le ba'ax ku yúuchulo' yaan k'iine' yaan ba'ax yila' yéetel u chowaktal yáax k'iin, yaan ba'ax yila' yéetel u yantal búulkabalil, yaan ba'ax yila' yéetel ma' u tsa'ayal u nal máak. Le lu'umo' ts'o'ok u ka'anal, túun xu'ulsa'al ti' k'áax, túun xu'ulsa'al ti' yik'el kaab, táan u xu'ulsa'al ti' ba'alche'ob, túun xu'ulsa'al ti' ch'íich'o'ob yéetel tuláakal le ba'alo'ob ku taal yúuchul bejela'o'. In wa'aike' leti' beetik u k'oja'antal yóok'ol kaab. Bey xan ya'aike' nukuch máako'obo', le máaxo'ob ku xak'al xooko' yo'olal le ba'ax kin tsikbaltik te'exa', le u biilal ku ya'aiko'obe' le yóok'ol kaaba' túun taal u k'oja'antal, le yo'olal ts'o'ok u seen beeta'al loob ti'. Bejela'e' tuláakal ba'ax k'a'abéet ti'al ka nojochkinta'ak le nukuch meyajo'obo', ti'al ka nu'ukbesa'ak le nukuch meyajo'obo'. Jump'éel ba'ax ku beeta'al le u kíinsa'al k'áax. Chéen ba'ax túune' le kéen kíinsa'ak le k'áaxo' táan xan u xu'ulsa'al ti' ba'alche'ob, túun xu'ulsa'al ti' ch'íich'o'ob, túun xu'ulsa'al ti' yik'elo'ob. Je'el bix le Tren Maya ku ya'ala'al ku beetik le u jala'achil le Méxicoa'. Táan k ilik buka'aj loob ku beetik ti' yóok'ol kaab. Le túun beetike' je'el bix woy tu lu'umil Méxicoe', bey tu jeel lu'umo'ob, bey tu jeel náachil lu'umo'obe'. Táan xan u beeta'al loob ti' yóok'ol kaab, túun beeta'al loob ti' lu'um, túun beeta'al loob ti' ja', túun beeta'al loob ti' ba'alche'ob, tuláakal le ba'axo'ob ku yúuchula' wa le ketlam ba'atelilo', le paklan kíinsajilo', wa le k'atuno'obo', je'el bix ya'aike' le úuchben ts'íibo'obo'. Tuláakal le ba'alo'ob je'elo' táan u tseliko'ob u toojil yóol yóok'ol kaab. Chéen u yaayil túune' wa ku tse'elel u toojil yóol yóok'ol kaabe' táan xan u tse'elel u toojil k óol to'on. Ti' yaan u yaayili', bejela'e' táan k ilike' séeten ya'ab k'oja'anilo'ob ku taal tu kuxtal mejen paalal, tu kuxtal nukuch máak. Ka'ach úuche' le janal ku beetik máako', utsil janal tumen le janalo' to'on ts'áaik u nu'uk, to'on pak'ik u yixi'imal, to'on pak'ik u bu'ulil, to'on pak'ik tuláakal ba'ax úunchak k jaantik yéetel k tséentik mejen paalale', to'on beetik. Chéen ba'ax túune' bejela'e' manbil, ma' xan k'aasi', chéen ba'axe' le ba'axo'ob k manik bejela'o' ya'ab ba'alo'ob yani', ya'ab ba'al k'oja'ankunta'ani', ya'ab ba'alo'ob ku táakbesa'al ichile', yo'olal u séeb antal, yo'olal u séeb ch'íijle'. Le beetike' yaan k'iine' le kéen k jaantej ku ts'áaik to'on túune' ch'ujuk wiixo' wa ku beetik u k'a'alal u beel le k'i'ik' ku yáalkab t wíinklilo'. Ba'alo'ob beyo' ku taasik noj k'oja'anilo'ob ti' to'on. Tuláakal le ba'al je'elo' yo'olal le loob ku beeta'al túun ti' le yóok'ol kaabo'. Bejela' túune' ba'ax in k'áat in tsikbalt te'exe', leti'e' ba'ax ku ya'alik wa jayp'éel le áanalte'ob k xokik tu yo'olal le ba'al je'ela'. Tumen bejla'e' tu tuláakal yóok'ol kaabe' táan u yantal máak, yantal péek óolal ti'al le tsikbalo'ob je'ela', ti'al le t'aano'ob je'ela'. Ts'o'ok u'uyik, yaan máax u'uyik, ma' in wojel wa tuláakale'exi', chéen ba'axe' yaan máax u'uyik u ya'ala'al le t'aano'oba' Conferencia de las Partes, yaan 15, yaan 27, u k'áat ya'ale' le máako'ob ayik'alo'obo', le máako'ob xoknaja'ano'obo', le máako'ob beetik le nukuch meyajo'ob te' yóok'ol kaabo', táan xan yiliko'obe' táan u k'oja'antal le k lu'umila', táan u k'oja'antal le yóok'ol kaaba'. Le beetike' tu much'kuba u tsikbalto'obe' ba'ax u béeytal u menchajle', ti'al ka páatake' u yantal u toj óolalil le yóok'ol kaaba', yéetele' ma' u jáawal xan u beeta'al le meyajo' k'a'abéet u menchajlo'. Bix u páajtale', leti'e' noj tsikbalo' ku yantala'. Ti'al túune' lelo' yaan máaxo'ob a'alike' le yóok'ol kaaba', le sijnáalilo', le k'áaxo', le lu'umo', unaje' u yojéelta'al wa u tukla'al tu beele', bix úunchak u múul kuxtal máak yéetel ti'al ma' u beeta'al loob ti', ti'al ma' u kíinsa'al le k'áaxo', ti'al ma' u beeta'al k'aas ti'. To'on maaya'one' le ba'al je'elo' ma' túumben k ti'alinti', tumen to'on maaya máako'one' k ojle' le k'áaxo' ma' unaj u kíinsa'al chéen ka kíinsa'aki'. Tene' k'aja'an ten ka binen juntéen tsikbal ti' jump'éel chan kaaj yéetel le máaxo'ob kaja'ano'ob te' chan kaajo', chéen kool xan ku beetko'ob le kuxliko'ob. Kin wa'alik ti' juntúul u nojoch máakile', buka'aj túun u paachal kool nojoch máak? Ku ya'alik tene', ma' ya'abi' tene', jach u ya'abil in túumben koole' 1 hectárea. Tumen le che'kool kin beetko' 1 hectáreao', lelo' yaan ten 3 ja'ab ti'al in miajtik, yaan ten sak'a', yaan ten xla' sak'a', ku chukik beyo' 3 hectárea. Chéen ba'axe' tene' ma' túun xan tin kíinsik k'áax chéen beyo', tumen tene' ba'ax tin beetaje', in kaxtik jun wóol k'áankab lu'um, táankach lu'um, ma'alob lu'um, le lu'um yaan u muuk'o', te' tin beetaj túune' le 3 hectárea koolo', lelo' ts'o'ok u yúuchtal káajak in miajtik, ma' táantike', tumen le u miajta'al le lu'um beyo' wa ka kaláantike', pues ma' tsaje' a kíinsik u jeel k'áax, le beetik tene' ma' tin kíinsik k'áax ja'abil ja'ab. Tene' ku xáantal ya'ab u ja'abilo' táan in miajtik jun xóot' lu'uma', jun xóot' k'áankaba', te' kin pak'ik iiki', te' kin pak'ik bu'uli', te' kin pak'ik ixi'imi', te' kin pak'ik tuláakal ba'ax k'a'abéet tene' yéetel ti'al in tséentik in mejen paalal, ti'al in tséentik xan in waalak' ba'alche'o'. Le beetike' le k'áaxo' je'elo' ts'o'ok u nuuktal tuláakal le u k'áaxil le chan kaaja', óol tuláakal noj k'áax, tumen tuláakal le máaxo'ob kaja'ano'on weya' láaj bey u tuukulo'ob, láaj bey u yoklilo'ob. Le beetike' ma' tu páajtale' u pik'ich beetik ba'al máak chéen ku beete'. Ma' tu sastal líi'lum k'iine' ka wa'ale' míin in kíinske'ex 50 hectáreas k'áax, tumen lelo' k ojle' le yuumtsilo'obo' ma' túun u éejento'ob ti' to'on, tumen ma' bey yóolajo'obi'. To'on túun xane' k ojel bey xan tumen k ojle' wa k xu'ulsik ti'e', pues ti' máak ku xu'ulsa'al, táan k xu'ulsikuba to'on, tumen lelo' k'aak'asba'al. Bey tu ya'alik ten le nojoch máako', lelo' jump'éel nojoch tuukul, jump'éel nojoch kaambalil, tumen le kéen úuchuk le ba'alo' je'elo', to'one' k ilik túune' bix u puksi'ik'al, bix u tuukul juntúul maaya máak. Ma' xan bey u tuukul le ch'éelo'obo', ma' xan bey u tuukul le máaxo'ob, pues ma' wey kajilo'oba', ma' maaya máako'obo'. Leti'obe' ba'ax u k'áajto'ob ti' wa ku xu'ulsiko'ob ti' k'áax, ku xu'ulsiko'ob ti' ba'alche', ku xu'ulsiko'ob ti' tuláakal ba'ax yaan wey lu'umile'. Le óolale' ku taal le k'oja'anilo'obo', le óolale' ku k'oja'ankíinsa'al xan le yóok'ol kaaba'. Le túune' le máako'ob bejla'e' beetko'ob le meyaj beya', leti'obe' ku ya'aliko'obe' k'a'abéet u táakbesa'al jump'éel ba'al ti'al ka páatak u kaláanta'al le lu'uma', k'a'abéet u táakbesa'al jump'éel ba'al ku k'aaba'intik derechos. Le derechos ku ya'alko'obo', jump'éel t'aan ma' jach k'ajóola'an ichilo'oni' ich maayai', tumen le derechos ku ya'aliko'obo' lelo' jump'éel t'aan kastlan. Ma' yo'olal wa mina'an bix u nu'ukbesaj ichilo'oni'. Chéen ba'axe' in wa'alike' yéetel le patan loob beeta'ab ti' maaya kaaj tumen le kastlano' yéetel le ch'éelo'ob taalo'obo'. Pues ya'ab t'aano'ob bey tu beeto'ob k tu'ubsiko'ob, ya'ab t'aano'ob tu tselo'ob to'on, ya'ab t'aano'ob bejla'e' tu walkilila', ts'o'ok u p'áatal ma' tu beeta'al u meyaj, ma' tu táakbesa'al, ts'o'ok u tu'ubul tumen le seten loob tu beeto'obo', le seten k'i'inan tu taaso'ob k kuxtalilo' jach yaayaj ba'al. To'one' baili' k'iin káajak túun k a'alike' le sijnáalila' wa le lu'umila', le k lu'umila' ma' unaj u beeta'al loob ti'. Ba'ax u k'áat ya'ale', wa táan k a'alik ma' unaj u beeta'al loob ti'e', lelo' u k'áat ya'ale' le lu'umo' juntúul máak xan ichilo'on, juntúul máak yaan u puksi'ik'al je'el bix to'ona', juntúul máak yaan u tuukul je'el bix to'ona'. Ko'ox a'alike' ma' tu t'anik maaya je'el bix t'aan to'ona', ja'alibe' ma' le ku t'aniki', chéen ba'axe' yaan bix u ts'áaik u na'at máak, le lu'umo' kuxa'an, le k'áaxo' kuxa'an, le ja'o' kuxa'an, le o'olale' k'a'abéete' u tojtal u yóol. Le túune' derechoso' in wa'alike' ich maayae' ku páajtal k a'alike' toj óolalil, tumen jump'éel ba'al chéen ti' máak yaan, tumen jump'éel ba'al chéen tu puksi'ik'al máak yaan, chéen tu tuukul máak yaan, chéen tu kuxtalil máak yaan. Leti'e' ba'ax u ti'al juntúul máako', leti'e' ba'ax yéet sijnalil máako', leti'e' ba'ax chéen a ti'alo' ma' tu páajtal u tse'elel teech, tumen wa ku tse'elel teche' ku beeta'al loob ti', wa ku k'o'ok'ola'ale', wa ku ya'ala'al ba'al ti'e', wa ku, in wa'alike', u tsaypachta'al ti'al beetbil loob ti'e' ku k'askúuntik xan u tojil u yóol máak. Le beetik túune' tene' kin wa'alike' le ba'ax ku yúuchul bejla'a' ma'alob tumen le máaxo'ob táan u táan óoltiko'ob le yaayaj loob ku beeta'al ti' e lu'umo'. Jump'éel ba'al k'a'abéet u t'i'it'il, k'a'abéet u tsikbalta'al, k'a'abéet u ya'ala'al, k'a'abéet u yantal tu tuukul yéetel tu puksi'ik'al máak. To'on túune' táan k a'alike' ma'alob ka ch'a'abak u noj tuukulil u beeta'al le meyaj je'ela', ka páatak u chíimpolta'ale' le derechos yaan ti' e lu'umo', yaan ti' e yóok'ol kaabo'. Lelo' jach ma' unaje' u beeta'al loob ti', ma' unaje' u k'askúunta'al, ma' unaje' u loobinta'al le u yóol le yóok'ol kaaba'. Le o'olal túune' ba'ax ku yúuchul bejla'e' yaan máaxe' yo'olal taak'ine' ku beetik loob ti' e lu'umo'. Yaan máaxe' yo'olal taak'ine' ku konik u lu'um. Yaan máaxe' yo'olal taak'ine' ku ch'akik tuláakal u che'ile' ku konik wa ku síik. Yaan máaxe' yo'olal taak'ine' ku konik u tuunichil, ku láaj konik, ma' yo'olal wa k'aas ka beeta'ak xan e ba'al je'elo', chéen ba'axe' ma' unaj u beeta'ale' ti'al xu'ulsaj, ti'al ch'éejsaj. Leti' u ba'alil k a'alik to'ono', ma' unaje' u beeta'al ti'al u xu'ulsik máak ti' le u lu'umilo', ti'al u ch'éejsik máak le ba'axo'ob yaan ichil le lu'umo'. Tene' in wa'alike' leti'e' noj tuukul unaj u yantal to'ono', wa le máako'ob yóok'ol kaab, tuláakal yóok'ol kaab táan u ya'aliko'ob unaj u chíimpolta'al u derecho le sijnalil je'el bix u derecho juntúul máako', in wa'alike' jach ma'alob looba'. Le sijnalilo' yaan u derecho bey juntúul máake' tumen kuxa'an, yaan u puksi'ik'al, yaan u tuukul, yaan u yóol, tuláakal le ba'ax ku beeta'al ti' je'el bix le u seten kíinsa'al le k'áaxo' wa u k'askúunta'al le ja'o' wa u seten po'otol le lu'um ti'al ba'alo'obo', ti'al u k'askúunta'alo'. Yaan tu k'iis tumen wa juntúul máak ka beeta'ak jump'éel ba'al ti' beyo', wa sáansamal táan u ch'a'akal, táan u xo'otol, táan u k'o'olol, táan u lo'oxol, táan u jíilta'al, táan u kóola'al u tso'otsel u pool, táan u ch'a'akal u k'ab wa ba'axo'ob beyo', yaan u k'oja'antal. Yaan u k'uchul u k'iine' wa ma' tu kaláanta'ale' yaan u k'uchul u k'iine' u kíinsa'al. Leti'e' túune' ba'ax ku yúuchul yéetel le yóok'ol kaaba'. Leti'e' ba'ax ku yúuchul yéetel le lu'uma', táan u beeta'al loob ti', táan u ch'a'ach'aka'al, táan u po'opota'al, táan u k'askúunta'al, tun loobinta'al sáansamal, tun xu'ulsa'al ti' u k'áaxil, tun k'askúunta'al u ts'ono'otilo'ob, tun k'askúunta'al u náabilo'ob, tun k'askúunta'al u yiik', tun ku'upsa'al yiik'. Wa ma' tu ch'éenel u beeta'al le ba'al beya', yaan u kíinsa'al le yóok'ol kaaba'. To'on túune' táan k a'alike' k'a'abéet k kaláantik, unaj k suut tuukult ba'ax e'esa'an to'on, ba'ax ka'ansa'an to'on tumen nukuch wíiniko'ob, le nukuch wíiniko'ob tsolik u xikin paalalo'. Tene' ka'ach úuche' k'aja'an tene' le nukuch wíiniko'obo' ku kulkíinko'ob paalale' ku tsolko'ob u xikin paalal. Leti'e' túun ba'ax kin wa'alik k'a'abéet bejla'e' k ts'áaik tuukul tu ka'atene' le tsol xikin beeta'an to'on tumen le úuchben nukuch máako'obo' ti'al ka páatake' k kaláantik le lu'uma', k kaláantik le k'áaxo', ma' k loobintik tumen wa k lu'sik u toojil u yóole', wa k k'oja'ankunsike', chéen kéen k ile' tuláaklo'on xan ts'o'ok k k'oja'antal, bey kin k ch'éejsik le yóok'ol kaaba'. Le kéen k ch'éejs le yóok'ol kaaba' chéen kéen k ile' táan xan k ch'éeje' to'on tumen wa ma' toj yóol le yóok'ol kaaba' to'on xane' ma' tun páajtal u yantal toj óolalil to'on. Ja'alibe' ki'imak in wóol in jáan tsikbal ta wéetele'ex, níib óolale'ex, kexi' wa ka u ts'áaj ta xikine'ex le chan tsikbala' ichil kex wa ba'ax k'iin tu ka'atene' k jáan tsikbale'ex bey ich maaya. Níib óolale'ex, kexi' ka tojak a wóole'exe' yéetel ka yanak ki'imak óolalil yéetel toj óolalil ta kuxtal.